का रमेशा री बाई, रमेश नगे आयो तो थारे? मारे तो कट नगे नी आयो, खाली सा पीदी नी, अति देर न्या घरे रुक्यो तो फेर कणक्या ई गयो। वगाड़ लाक्यो थे सोरा ने, कणक्या कणक्या दौड़तूस फरे, ने सोरी कटे? सोरी वा हवेर री वेरे गोटना रे घरे गई। हवेर री गई, अबार तक आई कोनी? हाँ, नी आई हवेर री। आज दोइन घरे आवा दे, वरका उतारूंगा। ने खास तो वणा सोरा सोरी ने थे वगाड़िया। आको दन रवड़ता फरे, था नगे नी पड़े। थोड़ा कुड़े मेल दा, केरिया लियावे, लोका केरिया आंबा पे ती झूड़ी रा। मैं नी वगाड़िया सोरा सोरी ने, थाएज वगाड़िया। थे काट कुड़े लई गया वणा ने। कुण लई गई वणा सोरा ने कुड़े? मु तो रोज कऊं के सालो, सालो, पर के मां बाई आगा जेजी आवांगा, पर मां बाई रा ठिकाणा कोनी खुद रा ने। अरे यार, थे वेंडा पे तो बात मत करो। अशे उनारा में तप्पी रू ना कुड़े कई करे आबा? कुड़े तो नरू काम है, पर तू जिंदगी में कदी कुड़े जावे तो के? थे तो खाली माली खाई खाई ना वई ग्या टंकी अरका जाड़ा। मु रई ग्यो खाली माली लकड़ी अतरो पातरो। थे मने जाड़ी कई रा? तो जाड़ी ने जाड़ी नी कांगा, कई पतली कांगा? तो थे भी वेता जाड़ा, मु ना थोड़ी कई री कई, थे ही खाओ। रोटो खाली हवेर रो एक खाऊं ने हंजे एक खाऊं ने। वात कर रा खाली माली के जाड़ी वईगी। हाँ तो वईज गी है जाड़ी, वणी में कई शक री बात है। पेला हगे करीन लायो तो जेजी खाली लकड़ी हरकी थी ने अबे खाई खाई ने वईगी। ने तू सोरान बुला अबे सबती पेला। अरे पर आई जागा थोड़ी थोड़ी देर में, ढबो सही थोड़ा। हाँ आवेज गा, जावेगा क्यां? रोटो खावान तो न्या आवेगा के, फेर बात करूंगा वणा ती मु। नी यार, आको दन वईग्यो, गायब है घर ती वी। बाई, मु आई गी। बाई, थे रोटी वणई दी का? घण जोर ती भूख लागी री मना दोई ने। हाँ, वणई दी, खाई लो थे। बाई, रोटी ती खावान केरिया है के कोनी? का रे, खाली माली केरिया खावेगा? वां केरिया नगे नी राखेगा, वां नगे आको दन मु राखी रो ने हिदी केरिया लाइन दे रो थने, कुड़े ना आवा। का वाते आवां कुड़े? मां बाईये मना ना कई राख्यो, कुड़े मत जाजो। तो थाने थाना बाईयेज तो वगाड़िया, ई हाउज पेला कुड़े आई रा था, मु लई जातो जेजी। का रे, मारू नाम काट ले रो? के मैं ना कीधु के अबारी जाओ भले कुड़े थे। थे तो मने न्यू बताड़ो, हवेर रा क्यां गया था थे? मैं वटे गया था, उन नाथू काकासा रे वटे। वणा टीवी लाया, ने मोबाइल भी लाया, भाई जी, घणो बड़ो मोबाइल लाया। कई, वो नाथ्यो लायो के टीवी? अरे घणा पया रे वेर कने, अन ती लाया वेगा, ने मोबाइल पेला अर थो एक नानो नोकिया रो, ने अबे कशो बड़ो लाया वेगा हनी वी। हाय भाई जी, मैं तो जिंदगी में अशो बड़ो मोबाइल भी नी देख्यो। मैं तो मोबाइल कई, नानो नोकिया रो भी नी देख्यो तो। कई भाई जी, मु कई कई रो, ए आपणे लावा यार एक फोन सलाड़ा वाते। आपणे फोन ने के करा वेंडा? आपणे जरूरत थोड़ी है के फोन री। ने बा लाओ तो पया घणा लाग जावे ने अतरा पैसा कोनी मां कन, हाँ। बाई, तू के नी मां भाई जी ने के फोन लावा आपणे भी। मूं थाने दोई तीने वस्ते बोलूस कोनी। जो थाने मर्जी वे नी, ऊ लियाओ। भाई जी, लियाओ नी यार, खाली 10,000 में आई जागा। बाप रे, 10,000 रुपया किने केवे? अतरा कोनी मां कन पया, हाँ। भाई जी, लियाओ नी फोन। हाँ भाई जी, लियाओ, थाना ने भी देखाड़ांगा मैं, हाँ। कई मारी मानो तो मोबाइल ना लाओ ने टीवी लियाओ। चारे जणा देखां, ने मोबाइल खाली एक ज जणो देखे। हाँ, टीवी भी चालेगा, कई वात नी। अरे, पर मने के टीवी लाता आई री कई? अरे वी नाथू काकासा जाई रा, वणा ने हेला पाड़ो। नाथ्या, ए नाथ्या, ए न्या आजे रे थोड़ो। हो काकासा, आई रो। कई व्यो काकासा? अरे, मारे टीवी लाणी, तो ई सोरा के एक थारे कन फोन है, तू कई ऑर्डर कर दे, ऑर्डर। हाँ, करी दूंगा, पर 500 रुपया लूंगा, हाँ। अरे, लई जे यार, मातू मत खाने। का? हो, कर दे। चलो, यो वई गयो, वई गयो, वई गयो। वा काकासा, दो दन बाद आई जागा थाणे घरे भी देवन। ये आपणे तो टीवी आई जागा। पया भी वणीज टेम पे लेगा, कई टीवी उतारेगा वण टेम पे। हाँ, वा, मु चालो। हाँ हाँ, सही है। ये तो 13,000 मारा घाटा में ज गया।